Krisna, suba kal Galungan jak Kuningan. Ci suba ngelah modal, Ci? Ajaka maceki di manis Galungané ni. Ajaka matuakan sambil ngontakang musik jedug-jedug. Sakuni. Galungan jak Kuningan to nak hari suci. Sing pantes Ci malaksana buka kéto. Cai munafik, sing ada nak ngelarang nyemak gaé kéto. Sakuni, Sakuni. Nah mula sing ada nak ngelarang. Yén mula Ci demen nyemak gaé kéto, kemu jalanang. Kéwala Ci mesti bisa menghargai nak lén. Kadén Ci demen nak lén pedingeh Ci puyut, tukang musik, Ci puyut to. Dadi Ci, kéwala Ci mesti ngatain. Tapi yén dadi, dharma jalanang. Oh, kéto. Beneh to, to, Dana. Iraga dadi manusa patut malaksana dharma, Galungan, Kuningan, iraga patut ngaturang bakti, antuk manah las carya, tekén sesuunan, sing Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Rahajeng rahina Galungan lan Kuningan, umat Hindu sareng sami. Wih, bagus né, Pak Dek. Jelas lah bagus. Bagus, badan gendut sekali. Pak Dek kal kija? Ya, Pak Dek kal maturan, kumpul ke sakit. Maturan apa cuci mata? Maturan lah. Men yén maturan kén bunga jak dupané? Oh, saja Pak Dek. Kén, bin kén? THR Galungané kén? Rahajeng rahina Galungan lan Kuningan. Pak Dek, seken hari Siwaratri to hari penebusan dosa? Ah, sing, amun dosa di banjar, mara to tebus to, sing, amun Siwaratri to perenungan dosa, momentum mulat sarira kéto. Nah, mulat sarira? Ané anggo ngaé rujak to? Amun ané anggo ngaé rujak to, sarira mangkin. Men seken harus magadang petengné? Oh, yén dadi pang magadang, majagra to adané to. To salah satu bagian dari brata Siwaratri to. Apa adané to majagra adané, buin dadua ada, mona brata ajak upawasa adané, mona brata to sing dadi mamunyi, sing mamunyi, lamun upawasa to sing madaar, sing nginum kéto. Yén ngidang ketelu jalanang, tapi yén sing ngidang minimal pang ngidang majagra yén magadang. Tapi magadang pang beneh mesti mabakti, mesti merenungkan dosa, introspeksi diri. Sing dadi magadang nambah dosa, yén. Men yén sing ngidang buka telu? Men sing ngidang sing kénkén nak nu cenik adané, yang penting nyanan saluk kamené, ka sanggah mabakti, ditu sembahyang, introspeksi diri, berjanji bahwa saya akan menjadi anak yang baik. Kéto. Introspeksi diri, sing dadi emosi, ingat mulat sarira. Oké, to, oké. Kami berjanji, mulai besok tidak akan mengambil uang Pak Dek yang di bawah kasur. Ah, dadi pis Pak Dek ané di beten kasuré ci ajak dadua né nyemak-nyemak, kéto. Jaga emosi, Pak Dek. Ingat mulat sarira.